ደለ ዲብ ሀሌኩም ቃድረ ሰላመት ለከበቶ ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት እብ ወክድ ስቱድዮና ክልኤ ሰዓት ሰማን ሀላ። ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሬት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ሰልፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ወራታት ዐማር ሐርስ ሰኒ ልሰርግል ክም ሀለ ሸርሐ። ዲብ ባጼዕ ደርሶ ለጸንሐው ሸባባት ክምሰል ደሐረው ተአመረ። ዲብ ቅብለት በሐር ቀያሕ ወራታት አስረቶት ዐቲብ አንበጣ ሰኒ ልሰርግል ክም ሀለ ሸርሐ። አሜሪካ ወህንድ ጠወሮት ዕላቀት ዲበ ከድመ ክም ሀለያ ተአመረ። አፍጋኒስታን ቅድየት ህድግ ሰላም ክምሰል ወዴት ተአመረ። ጃፓን መቆጠር ዐደ ምድር ክምሰል ሳደፈ ሸርሐ። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ለትበና ሐድ 100 ብንየት ተሕትየት ረይ ዲብ ጠወሮት ዐማር ሐርስ ወበርከት እተይ ዶር ዐቢ ቀድም ክም ሀላ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ መስኡል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር ረይ አሰይድ ዘርአይ ኖር ምስል ኤሪና እተ ወደያ መቃበለት ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን ስሌማን ዑስማን ዐቤ። እት አቅሊም ዐንሰባ ለትበና ሐድ 100 ብንየት ተሕትየት ረይ፣ ዲብ ጠወሮት ዐማር ሐርስ ወበርከት እተይ ዶር ዐቢ ቀድም ክም ሀላ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ መስኡል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር ረይ አሰይድ ዘርአይ ኖር ምስል ኤሪና እተ ወደያ መቃበለት ሸርሐ። ቀደም ሕርየት ዲብ ድዋራት ፍንቱይ፣ ሙዴርያት ከረን፣ ዔላ በርዐድ ወዐድ ተከሌዛን ለትዳላ 20 ብንየት ተሕትየት ሌጠ ክም ዐለ እንዴ ሐበረ አሰይድ ዘርአይ፣ ዲበ ሐልፈያ ናይ ሕርየት ሰኖታት እትሊ መጃል እሊ እበ ገብአት ክስአት ረአስማል፣ ዲብ ኩለ ሙዴርያት ለትመደደ 80 ክምሰል ትወሰከ እብ መጆቡ ህዬ፣ ዲብ ዐማር ረይ ዐቦት ክምሰል ትሰጀለ ሐበረ። ለብንየት ተሕትየት፣ ከዛናት ነኣይሽ፣ አሽራም ወጀሪፋት ክምሰል ከምክም እንዴ ሐበረ፣ 2243 ሄክታር ሐምለ ወፈዋክህ ለዐምር ክም ሀላ አብርሀ። ለዝያድ 8.8 ሚልዮን ምትር ሙከዐብ ማይ ለጸብጥ፣ ዲብ ሰማን ሙዴርያት ለትዳላ 50 ከዛን ነኣይሽ፣ ዲብ አድመኖት ዒን ማይ ሲቶ፣ አዳም ወንዋይ ወዐማር ጀራዲን ዶር ዐቢ ቀድም ክም ሀላ እንዴ ሸርሐ አሰይድ ዘርአይ፣ እብ ውሒዝ እግል ትጅረ ለትቀድር ደማር ወመትገላይ ትርበት እግል ትትሀወን፣ መዳንን እብ አሽረዐት፣ አክረት ወጋብዮን እግል ልትከረዕ መባደራት ክምሰል ትነስአ አፍሀመ። አሀምየት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ እተይ እበ ከስስ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ሐልፈ ወክድ እብ መሻረከት ሸዐብ ዝያድ 25 አልፍ ሄክታር አርድ ሐርስ ልትካረር ዲብ ሀላ፣ ምን ዓም መዳንን ለ154 አልፍ ሄክታር ክምሰል ትሻርዐ፣ እብሊመ እተይ ዘርእ ምን 40 አስክ 60 ምእታይት ዐቦት ክምሰል ሰጀለ አብርሀ። ከዛናት ነኣይሽ አጊድ እብ መርግ ልትመላእ ክም ሀላ፣ እሊ ህዬ ምን አግደ ተሐድያት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ሰበት ቱ፣ ካረሮት መዳንን እበ ለትወቀለት እግል ልተላለ ክምሰል ቱ፣ ምነ ፈርዕ ለትረከበት ሐብሬ አትአመረት። ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ዲብ መርከዝ ተእሂል ምህነት ሸቃለ ባጼዕ መጃላት መአንባት ኮምፒተር፣ ኤሌክትሮኒክስ፣ ከህረበት፣ ንዛም አብረዶት ወሐፋነት፣ ሸበከት ኮምፒተር ወጸረ ብጨ ወሐጺን መደት ሰቦዕ ወርሕ ለአድረሰቶም ምን 42 መአሰሳት ለመጽአው 44 አንሳት ለቡቶም 154 ሸቃላይ ዲብ ዮም 18 ወርሕ ሰለስ አድሐረት። ታምም ጽበጡ ምን ዓሻ ዑስማን። እት አሚን ዓም ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ አሰይድ ተከስተ ባይረ ለሐድረየ ዓዳት፣ ናይብ ሙዲር ለመርከዝ መሀንድስ አክሊሉ አስመሮም፣ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ምነ እብ ደረጀት ወጠን ሕስር እንዴ ተሀየበያ፣ ልሻቄ እበ ለሀላ ብንየት መቅደረት ምህነት መዋጥኒን ዶራ ትቀድም ክምሰል ህሌት እንዴ ሐበረ፣ መርከዝ ተእሂል ምህናት ሸቃለ ባጼዕ ክል ሰነት ዲባ ለሀይቡ ተእሂል ዐቦት ሰጅል ክም ሀላ ሸርሐ። ለመርከዝ ወራታቱ እብ ሰለስ መጃል ክምሰል አንበታ፣ እትሊ ወክድ እሊ ህዬ ሰቦዕ መጃል ዲባ ለአደርስ እተ ደረጀት ክም ባጽሐ እንዴ ሸርሐ መሀንድስ አክሊሉ፣ እትለ ሳልሳይት ደርበት ተእሂል ምህናት፣ ለመርከዝ ምስል ሰብ ሽርከቱ እንዴ ተዓወነ፣ አላት ጥውር እንዴ አምጽአ፣ እብ ነውዕየት ተእሂል ሰኒ እግል ለሀብ ቃድር ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ወኪላት ለደርሰው እብ ጀሀታ፣ ሙደርሲን ዲብ መትነፋዕ ወቅት ወሓለፎት እምሮም ለአርአው መትሐሳር፣ እተ ክምሰልሁመ ለደርሰው ለአርአው ምራድ ከሲብ እምር፣ ዲብ ሰርገለ ተእሂል ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እግሉ እንዴ ሐበረት፣ ለእብ ፍዕል ወነዘር ተሀየበ ምህሮ ዝያድ ዲብ ፍዕል ለረከዘ ሰበት ዐለ፣ እት በራምጃት ዐማር ዶር ሰኒ ክምሰል ለሀለ እግሉ አብርሀት። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ ዲበ አስመዐተ ከሊመት ካቲመ፣ በራምጃት አከዶት ዐዳለት እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ዲበ ሀደፉ እግል ልብጻሕ፣ አደቀቦት ወወቀሎት ናይ ምህነት ወአካዳሚ መቅደረት መዋጥኒን እብ ፍንቲት ሸባብ አካን ዐባይ እንዴ ተሀየበቱ ልትከደም እቱ ክም ሀለ እንዴ ሐበረት፣ እብ መርከዝ ተእሂል ሸቃለ ባጼዕ ለተሀየበ ተእሂልመ ክፋሉ ክምሰልቱ አፍሀመት። እተ ዓደት ወራታት ለደርሰው እብ ቪድዮ ልትቀደም ዲብ ሀላ፣ ለደርሰው ዲብ ወክድ ተእሂል ለሸቀው አላት ህዬ እብ ሸክል ዕፌ እግል ሙሽተርከት ቀደማ። መርከዝ ተእሂል ምህናት ሸቃለ ባጼዕ ምን ሰነት 2017 ዲብ ሰለስ ደርበት ምን ለትፈናተ መአሰሳት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግለ መጽአው 462 ሸቃላይ ተእሂል ሀይብ ሀላ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ወሬሕ 8 ሰነት 2020 ምን ግዋሬ ድወል ለአተ አንበጣ ባዶብ ወለ ወደዩ ዐቦት እግል ልስረት ገብእ ለጸንሐ ሸቁል እብ ዐውቴ ክምሰል ተመ መመቅረሓይ ሸቁል መዳፈዐት አንበጣ ዲብ አቅሊም አሰይድ ተስፊት ገብረእዝጋብሔር ሐበረ። ለትረአ ወራታት አንበጣ እብ ብዝሔ አምዋጅ ፍንቱይ ምንመ ዐለ፣ ገብእ ለጸንሐ መዳላይ ካፊ ወዲብ አስረቶት ልትርኤ ለዐለ መዓወነት እዳራት ቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ዲብ ሐርስ ወቃትረ መደረት እንዴ ኢለአጀሬ ክምሰል ትሰርተ እንዴ ሐበረ አሰይድ ተስፊት፣ እንዴ መደረት ኢለአጀሬ ለጌሰ ዐተብ እግል ልትራቀብመ፣ ዲብ ምዴርያት ገላሎ፣ ፍሮ፣ ሽዕብ ወአፍዐበት ለለአደምዕ ሸቁል ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ወሬሕ 8 ሰነት 2020 ምን ግዋሬ ድወል ለአተ አንበጣ ባዶብ ወለ ወደዩ ዐቦት እግል ልስረት ገብእ ለጸንሐ ሸቁል እብ ዐውቴ እግል ልትመም ክምሰልቱ አሰይድ ተስፋይ እብ ተውሳክ ሐበረ። እሊ እብ ብዝሔ ገብእ ለሀለ ወራታት ዲበ መጽእ ለሀለ አውካድ እግል ልስረት ክምሰል ቀድር እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ በዐል መቅደረት ዳፍዖት ወበቅል ምዴርየት ሽዕብ አሰይድ ሐሰን ጅምዔ፣ ምን ወሬሕ 8 ሰነት 2020 እንዴ አንበተ፣ ዲብ ጋድሞታት ሐስመት፣ አብድርባቡ፣ ወቂሮ፣ ጋድም ሐሊብ፣ አምዋጅ ወራታት አንበጣ ባዶብ እብ ብዝሔ ምንመ ረአ፣ ስም፣ ሓለት ወመቅደረት አዳም ካፊ ዱሉይ ሰበት ጸንሐ፣ ዲብ መደት ሐጫር ሐን መራቀበት ክም አተ ወደሐ። አሰይድ ሐሰን እብ ተውሳክ፣ እትሊ ወክድ እሊ ምስል ሒን ሐፋነት ዐተብ እግል ልትርኤ ለሀለ በክት ሑድ ምንማቱ፣ ተየኖት ዲባ ትወዴ ለብቆት ምን ቀደም ሸነኮት ምህም ሰበቱ እግል ልትከደም እቱ ክምሰልቱ ሐበረ። እዳረት ምዴርየት ድባርዋ ዲብ ዮም 17 ወሬሕ 3 እተ ወዴቱ ህድግ ሄራር ናይላ ዲብ ሰነት 2020 እግል ልሰርገል ለትኤተነ በርናምጃት ዐማር ወእዳረት ቀየመት። ዲበ መክተብ መስኡሊን መካትብ ውዛራት፣ መሓብር ወጠን ወመስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወለጀን ደገጊት ለሐድረው እት ምዴርየት ድባርዋ ለገብአ ጌማም፣ ሙዲርለ ምዴርየት አሰይድ ፍሬወንጌል ተክለሃይማኖት ዲበ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እብ ተረክተር ወአብዕረት እንዴ ተሐረሰ ምነ ትዘረአ ሐድ 24 አልፍ ሄክታር፣ ለ82 ምእተይት ለአተ ዲብ ሀላ ለተርፈ አርድ ላኪን እብ ሰበብ ሕዲን ዝላም ወብዕድ አስባብ እተይ ክምሰል ኢትረከበ ምኑ ሐበረ። እት ደገጊት ዛውል፣ ጽንዒቶ፣ ዐዲ ኩንኤል ወጨዓት 80 አንሳት ለቡቶም 344 አንፋር አርድ ሰከን ክምሰል ተሄበው ለሸርሐ አሰይድ ፍሬወንጌል፣ እትላ ሰነት እላ ዲብ ደገጊት ገብሬ ቃላይ፣ ዐዲ ዋጦት፣ ዐዲ ንሆባይ፣ ዐዲ ግራት፣ ዐዲ ሐርቦ፣ ክሳት ዳዕሮ ወዐዲ በሌሕ እግል ልትካፈል በርናምጅ ክም ሀላ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ዲብ ዕያደት ዐዲ ፈላሲት ዐመሲ ለጸንሐቱ መርከዝ ልትበኔ ክም ሀላ፣ ዲብ ዕያደት ዐዲ ብዝሕንስ ሄኒ ለመርከዝ እግል ልሸቄ በርናምጅ ክም ሀላ እንዴ ሐበረ አሰይድ ፍሬወንጌል፣ እሊ መሻረከት ማይ ልሰርገል ለሀላ በርናምጃት ዲብ አድመኖት ዓፍየት መዋጥኒን እብ ዓመት፣ ዓፍየት እማት ሄኒ እብ ፍንቲት ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ ወደሐ። ኬወ ሕፍዘት ወትርበት እባ ጋነ ሄኒ ዲባ ሐልፋ ሰነት ለለአደሜዕ ወራታት ክምሰል ሰርገላ፣ እትለ ሰነት እለ ሄኒ እበ ሔሳ እግል አተላሌ መዳሊት ገብእ ክም ሀላ አከዳ። ሰብ ጀራዲን ፋጥማ ዐሬ ምዴርየት ፈሮ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ለሐውን መጽእ ለሀላ እተዮም እግል ዔበ ጎማት ሰብ ምህነት ሐርስ ወሰደይት እዳረት ምዴርየት ጠልበው። ህቶም እግል ኤሪነ ተሀበው ሐብሬ ዲብ ሰነት 2010 እብ ቅያስ ሑድ ለአንበተው ዐማር ጀራዲን ምን ወክድ ዲብ ወክድ እበ ረክቦ ተሂል ወጎማት ሰብ ምህነት ዲብ ፈይሕ ወለዐቤ ክምሰል መጽአ ውዛረት ሐርስ እበ ቀደመቶ እግሎም ሸትል ሄኒ ተመር ወአራንሺ ክምሰል ሸትለው ወዲብ ደረጀት ሰኔት ባጽሕ ክም ሀላ እንዴ ሐበረው፣ እብ ሰበቡ ውሱክ ለሀላ ወራታት መራረት ማይ ላኪን እዴ ጋብአት እቱ ክም ሀለ ሸርሐው። ለሰብለ ጀራዲን ዲብ መደት ሐጫር ለልትሐመድ ዐቦት ስጁላም ክም ዐለው እንዴ ሐበረ መመቅረሓይ ሸቀል እዳረት ደዋይሕ መሓዝ ሐዳስ ሓጅ ሱዓድ ብሩሌ፣ እትሊ ወክድ እሊ ለምድር ጬዋ ሰበት ባዝሓቱ፣ እተዮም ተእሲር ክምሰል ገብአቱ፣ እሊ ሄኒ ለቀድየት ናይ ምህነት ወእዳራት ሐለ ለተሐዝዮ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። መስኡል ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ተስፋይ ተወልደ እብ ጀህቱ፣ ዲብ ፋጥማ ዐሬ 27 ሄክታር ለዐምሮ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ክም ሀለው፣ ምናተ ለባካት ጬዋ ምሉእ ሰበቱ፣ እተዮም ዲብ ለሐውን መጽእ ክም ሀለ አፍሀመ። እት ምዴርየት ፈሮ፣ ሐድ 8300 ሄክታር ሐርስ ክም ሀላ ልትአመር። ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። አሜሪካ ወህንድ ናይ አምን ዕስክርየት ዕላቀተን እግል ለአጠቅበ አተፈቀየ። ለእትፋቅየት መስኡል ድፋዕ አሜሪካ ሎይድ ኦስቲን ዮም 20 ወሬሕ 3 ምስል ሰብ ሰልጠት ህንድ ዲብ መዲነት ኒው ደልሂ እተ ወደዩ ህድግ ቱ ለትባጽሐት። ክልኢተን ለደውለት ዲብ መትባዳል ሐብሬ አምን ወዕስክርየት፣ ከሬዕ ህጁማት ሳይበር ወብዕድ እግል ልሳደያ ክምሰልተን ዲብ ውፋቅ ሽሩሕ ሀላ። እምበል እሊ አሜሪካ ወህንድ አምን መንጠቀት ኤስያ ፓስፊክ እግል አድመኖት ሕበር እግል ልክደመ ክምሰልቱ አትአመረያ። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ አሜሪካ ዲብ መጃላት ድፋዕ ህንድ ክሰት ረስማል እግል ቲዴ፣ ውዛረት ድፋዕ ህንድ ላኬት። ሜርሐት አሜሪካ፣ ህንድ፣ አውስትራልያ ወጃፓን ዲበ ሐልፈ ሳምን ምን ቀባል ዲበ ወደው ህድግ፣ አምን ኤስያ ፓስፊክ እግል አድመኖት ሕበር እግል ልክደሞ ክምሰል አተፈቀው ተቃሪር ለሐብሮ። ለመፋህመት ሕበር ዲበ መንጠቀት ተእሲራ ዲብ ለዐቤ መጽእ ለሀለ ቻይና ለተሓልፈ ልእከት ክምሰል ህሌት መሐልሊን ስያሰት ለሐብሮ። ሕኩመት አፍጋኒስታን ሐሽም ስሉሕ ጣሊባን ዲብ ፍንጌሆም ለአንበተ ህድግ ሰላም እግል ለአተላለ ክምሰል አተፈቀው ሐበረው። ለእትፋቅየት ዲብ መዲነት ሞስኮ ዲበ ገብእ ለሀለ አሜሪካ፣ ቻይና ወፓኪስታን ለሻረከያቱ ህድግ ሰላም ቱ ለትባጽሐት። ወከይል ክልኢተን ለጀሃት ህድግ እግል ለአተላለ ዱሉያም ክምሰል ህለው እንዴ አከደው፣ አሜሪካ ዴሻ ምነ ዐድ እግል ተአፍግር ለፈረመተ እትፋቅየት እግል ተአስብት ጣሊባን ሸከ ክም ሀላ አትፋቀደ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ መሽተርከትላ ወዐለ ላተን ድወል ሕኩመት አፍጋኒስታን ወጣሊባን እትፋቅየት አብጠረው ዘበጥ እግል ሊደው ላከው። አሜሪካ ዲብ አፍጋኒስታን እት ፍሩሩት ለህሌት ዴሻ፣ እስክ ለመጽእ ወሬሕ 5 እግል ተአፍግሮ፣ ዲብ ወሬሕ 2 ሰነት 2020 ምስል ሐሽም ጣሊባን ዲብ ውፋቅ ክምሰል ባጽሐው ለልትፈቀድቱ። ምናተ መሻክል አምን አፍጋኒስታን ክምሰል ኢሰብር ለትሐብር አሜሪካ፣ ለናይ ፈጊር ወቅት እግል ትግንሖ ክምሰል ቀድር እንትብህት ህሌት። ሐሽም ስሉሕ ጣሊባን ዲብ አህዳፍ አፍጋኒስታን ለወድዮ ህጁማት እግል ለአብጥር ዲብ ውፋቅ ባጽሕ ክም ሀላ ተቃሪር ለሐብር። ለሐሽም ላኪን ህጁማቱ ለአተላለዮ ክም ሀላ ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅበለ ሸርሖ። እብሊ ሄኒ ፈዓልየት ናይላ እትፋቅየት ዲብ ክልኢተን ጋብአት ክም ህሌት አፍጋኒስታን ለደሉ ጀሃት ለአፍህሞ። እት ጃፓን ዲብ ዮም 20 ወሬሕ 3 ዲባ ጸቤሕ ላሊ 7.2 ሬክተር ርዕደ ምድር ክምሰል ሳደፈ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ምናተ እባ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ለዐድ ለሳደፈት ብቆት ለጀሬት ከሳር እንሳንየት ልግበእ ወናይ ማል ክምሰል አለቡ ሀይአት ለዐድ አትአመረው። ለርዕደ ምድር ብቆት ሱናሚ እግል ኢልሰብብ ተሕዚር ቅዱም ምንመ ዐላ፣ ሐር ላኪን ክምሰል ረፍዐ ለሰብ ሰልጠት ሐበረው። ለብቆት ዲባ ቀደም 10 ሰነት ርዕደ ምድር ለሳደፈዩ ባካት ሰበት ጀሬ ሸዐብ ለዐድ ክምሰል አደንገጸት ሸርሐ። እባ ዲብ ወሬሕ 3 ሰነት 2011 ዲብ ማይ ጃፓን 9 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደ ምድር እባ ለሰበበዩ ሱናሚ ሐድ 16 አልፍ ነፈር ክምሰል ሞተው ናይለ መደት ላ ተቃሪር ለአፍህም። እብ ሰበብ ለብቆት ዝያድ 360 ቢልዮን ዶላር ለልትወገም ከሳር ክምሰል ጀራ ተቃሪር ለአፍህሞ። እግልዮም ምሴት አክባር ዱሪ ለዐለ አክባር ትግሬ ትትለ ታምም ሀላ። ምስላ ተሌ በርናምጃት ቴሌቪዝዮን ኤሪትሪያ ምሴት ኬር ወበርከት።